Ju bucho. Ju value thsüde shu ahorcho. Tütüshe political leader nü aji ki shua. Shi pungki ji tüshe abinü ado mülimcho. Political leader nü aji ki shua. Adung do müshimocho. Ha ajang nang sha. Delim ching dulim bale. Yuko tulai wa cho. Dasking ama cho. Tam ching she invest müscho. Political leader yam ching a. Abi tutu so imzi ba ri shi. Ari ba imzi a to so heda apu ri shi ba. Abi na zi ni shi za la so. Zi a ya ba. Mütü kam tü ji bu ma. Political leader yam ching a. Müji ye ba ko shi dustbin ching bu so. Kore de ba ba. Steam po ching ba lo ji ba. Jumonü development activities transform thsübuh ba, tütüshe mihtsürü educate thsübuh opposite a. Harübo alala transform thsübuh ju, nüsanü küdü lümlanü da, inü lümba. Theology kheakrü nü la transformation mihtsürü thsübuh ba de lümla. Küsa, theology mükheakrü le theology kheakrü tüshe. Lümlung amüsüh, amümüsüh. Küsa amükheakrü mihtsürü khülang theology kheak kheaknü she, alubi atsübe dedicate thsübah, alakhi mihtsürü she, lada laba. Theology kheak alala she mihtsürü khülang, mulong amürak, mulong asüh, mulong mükhimshuki mihtsürü she alabo kokla. Tütüshe, nüsa künki Thrünpuh, Thrünpuh ching ka, kamde, full time müza ba. Ani khit khit, tüsho Thrünpuh yunü, tümba le, cover thsüba le, tümba alakhi hodenü. Abi kheak achok ta amütütü, müthakok, müshümokok. Hoju susu sa kam, püngü thulok da shümo da tüki, ne, ne lung amütü lakhi tüshe, müshümokok la, nüshe. Ne gülung khülang sing basra, basri nya. Ne ju motor khülang la bu kam to. Hon sung ne tata she public amu chu yu. Ta basri khülang ne, ne kali chumbu yu chang bu sung chang ne la hon ju gülung sing la, la be yu. Jazi ja do shumo. Tümü shumo ba le sho, aru bu la. Farming shumo she basri khülang ne, public kha chak yo. Public nü kha nyak nung lak, zi ki lang, lang kia zi bu yung de, nü kha ching ahi be la be. Nü nü farming sa ho ba le, nü na ho ba le, market ching yi na ho be. Isa kha nyak, isa müji bu nü. Ahi be, mütsü kam de chak mi ji ba ba, shu a ba. Tulu ching de han ba ba lo kong de, ahi be ching mi ji ba ba. Han ta lung lung she chak mi ji ba ba be. Shu a ri be ba, hoju shi de ju get ba. Student body bunü arü chedü da cho arü wa yulung ching arü no hoju arü gete. Yulung ching yu wa le pastor, women pastor, associate pastor, prayer pastor sike. Alarü bunü. Yulung ru hoju kung educate so le economy she. Asi ki bu sini sini. Yim churu ko chuk ching yok ching ya. Chang kung yim churu ne. So kete sima arü so no hoju ju. Mülüm ko pokla le ko pokla. Ami a. Yik ju de sha wa. Yulanga. Bo me ching müthsü müthsü de thsüde, nüsa kheak responsible. Khülang la de. Harübo alala ju, amücha yimpu, thsamba atsü ikhi ta hamba arübo, müngü übo alala ju, sho chim kheak ki la. Sho müla ki de she isa ko pokla, yes. 80 percent. Isa asili so ki de thsüde mütsü de asili ki trak mütsü la le. Mürülung ma chua na ko. Mürülung ni müzüdüba, mürü mizürülung kiukün atsü mütapok. Ignorance, thsamba atsü la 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 she, forward müsüpok de. Nungrü de shaba shi bola. Khülanga, sho müla la she atsü pok la. Khülanga, isa tunglim benbur beking apu apu müla la la she, Isanü shakyak mükinde, government nü isa mürung lungshe. State government sho isa lung tümü münga lalashe, isa kata tsüka shung mükukbe. Isa kuru tsüba lajim kukbe, tsütüshe. Alim ro kalangla, yoyo robo. Yudumale. Kümpu chak jimba sho mülagi. Kümpu chak jimba background mülagi. Thrünpuh ki tümü namnübah le, mümümi chang alubuh, Thrünpuh ki asuk asukbah, vision hu dalabuh, nü chak thsambah Thrünpuh lu, atsü changchi alubah le, Samba hodenü, tukthsüde yapürü tamünamnü jihbah angushihpü. Küpkhuk thsümütsü talarü, nü yo tamkhüntamnü hodenü, tamünamnü jihbah le api limro chimshushihpü thsünü thsüde. Middleman mülaki, shojim mülaki. Ta, isa mihtsürübo, isa Thrünpuh yamlarübo she, Thrünpuh kinchinglarübo thsüanü, Thrünpuh kinching mülade publicbo thsüanü. Tukthsü phrang sho. Prayer home yimde so, mürü kheak yimde. Thrünpuh kheak tani kasuk achikbah. Mürü kheak yimde ashe tukthsü diak tani. Nü yo akin ju külim baba. Isa yo akin ju külim baba. Ha? Tüsho kiulong mung ching ju, nü yo pastor mülade, nü yo pastornü tamünamnü kheak, nü ju müsüngü yade. Tüshe isa pastorbo jushe, publicbonü, isa pastornü tamünamnü kheak mükhiung thalabah de, nü thsamba ju ju la. Public galdi ashe isa, thsangre galdi a. Ko arü mung jihbah pastor jicho, women pastor jicho, thsamba si jihbah jicho. Jehovah. Tukthsürü khürünü langshe isa yimde arübah le, i kilim tamünamde yede thakheanü. Müthakhi thsülasho nü kheak witness lakhi hodenü shi, tüshe public dünü küde ani khitbah le isa yimcho. Mürü ki tha tamünamnü shibah lang i ngüpü thsünü thsüde. Thrünpuh le isa de kheak she middleman zobah le akin de thsübah lasho. Ju küde alabah. Jumonü akin de thsürübo. Nüsa, khihni Thrünpuh kinching. Mihtsürü alalanü Thrünpuh yim shuh ajihbah le müshemoko. Nüsabonü dedicate thsübah le, thsümütsü küpkhuk alala arümde Thrünpuh tankihbah thsübah le. Küdükhühnü shomode lanü. Akheam thsungde, ring thsungde, Thrünpuh ki thiyuro, mihtsürü lung ki thiyuro, nü tankih ki ching. Nü jipung lung ki langshe. Aina tüm shipü thsünü thsüde. Dedicate thsübah. Tankih a. Akhirbo küdükhüh la. Küpkhuk arüm kheam de kheak. Khihni shido khide advancement mürü. Mobile limnü atsü atsü lang jipü akhirbo ching arübah. Outdress, indoor dress, apu apu, khimih lung limnü. Aja shi chirung arübah. Tütüshe you crazy this. Nü mükheah ki nü mülarü hoju akheam thsungba le. Nü kinching akheam thsungde. Thrünpuh miki thiyuro de. Tankih khukpü thsünü thsüde arüm kheamde khüma. Nüsa ani alaki programbo ching she müngühshang, nüsa akheam thsungde. Nüsa lung Thrünpuh la akheamba. Inü akheam thsüde. Thiyu khülang hade. Thanyela. Theology Association lo. Hanangde nüsa kamba nye chingde luso ne, kamba sam chingde luso ne, lude laso. Khihni shido a. Isa ju ani bemi zerlang ale. Ibo ro mi lung lambonü nüsanü ini khah changde jino, ini kim jiso arübah dodo arübah to. Nüsa khihni shido a. Thsamba nungba. Magia nangso le. Boki jia. Nümo mütsü. Run program. Welcome sa. Warm welcome. Boki jimba le. Receive sa. Kheaka program alala ching dula. Dena. Chimla a piu shi de. Nokshang sa jim shi de. Ha. Si. Jimba jimba cha shi. Yo, kiji piu shi ba cha de. Tumani tutu thsamba nungba ching ne shwe jim tuba. Simple. Nüsa wa le. Isa yi lu sa mi sa. O ju she mo ching lang de. Ina. Kiwa ki kilang ata musu ya kamu ne. Alo wa ju to de she. Iha she hadala. Ki kamu so. Ki ki ta de to. Ala ni sa ala la. Tumur ne mo mi sa. Mak she. Bakshi, isa yo handabu. Athakhi nangde, kim mütsük mura, kim müla mura, dutsa lalashi. Hanangde arübah le kheaküshi. Mütsakhu khila yungda lashi. Lakhi di mütsa lalashi. Nilüm nung azün le kheaküshi arübah le. Hachi pida larübah kini ma kheaküshi. Mütsakhu na waki, kila. Tümü yamda raching kita kila, na alala mo kheak kito na kila. Isa, hana ankhi da mane kheaküshi. Ibe, pilo mo yimda mo chuki, ala mo ngi me sijana. Isa yo hana mo kilim she khide makshe de chicho, hanangde arübah le. Nü lümlung atsü de khyaküshe, pida larübah kini ma müthakukhi nü waki. Limbe kiching, chungun lang alu tsüdü mung de la shang de de ki, juje de ki. Kaya number 2 bucha cho, word of thanks, Mrs. Naomi, Vice President, YTA, kaya bigini bang kim bucha. Yimkhiung Theological Association 26th General Session cum Annual Conference, Sports Inaugural münchi limbebuh, tüsho ha ching isanü lünnü gün khrejide alakhi isa yo khihni yo special guest, Shri S. Keoshu Yimkhiung, Advisor, Youth Resources and Sports, Government of Nagaland, tüsho api yo team, tüsho ha ching khyaküshe küdükhüh isa YTA memberbo, ha ju isa Sports Inaugural münchi ching arübah le, perung chide nüsa arü kyode isa münchi khide atsüdak nü khyaküshe de lude la, nüsa alala kilim biang khide makshe de ha ju akube ching thakin cho. Mutuklode ha ching khide müthakukhi isa sir kilim biang, isanü kinchide alakhi ha ching Shri S. Keoshu Yimkhiung, Advisor, Youth Resources and Sports, Government of Nagaland. Khide makshe de thangela, isa limberü atsü, kim alala ching khide, kim mapan de lang junangde, halim halim isa lo meeting saralashe, mürütrikshi dong saralashe, nü kim mapan de junangde tsah de laso de she, isa YTA hode nü kilim biang, mimi kha khyang chogi nünü khide asüh de lang, khihni isa YTA conference lukhi ching, ha ju münchi lukhi ching. Junangde, nünü arübah le, nü lümlung atsü, khide isa kilim biang, isa ha ju YTA bo saralashe tüsho whole Yimkhiung community, isa münga limü mütsüde, nü lümlung atsü isa kilim biang, arübah le thayok chide, khide asüh dode, jumonü, isa YTA hode tüsho ha ching pinang arübo YTA member hode, nü kilim biang, khide makshe de, tüsho thayok chicho. Mutuklode lang khyaküshe, abinü thade arü kiching, ha ching isa YTA memberbo, küdükhüh pinü lanü, isa alalanü sodo, isa alalanü ani khitode, inü she mulong lama dola. Importance of sports, tüsho manners of sports, and then isa me ching, shi ching, isa mihtsürübo künangde, münga limü banü, limberü khülangnü arübah thathani isanü, anya lubah isanü, akengyang mütsü shinge de she abinü thaki ching isa, atsütsü de isa mihtsürübo nü she kinge, ha ching küdükhüh mukhung alanü isa, aso kinangde, isa rokhu thsübah, me ching shi ching she, rokhu thsübah nü isa sho, khide münga mi thsübah ajumonü, isa limberü hode isa kilim biang, küdükhüh lümlung atsü isa kilim biang thayok chidonü, tüsho isa nara münga mi thsüdo de mulong lama genü dola. Mutuklode lang isa yo limberü atsü, isa yo khihni yo special guest, mutuklode nü kilim biang khide makshe chicho, nü limbe kiching, tüsho khyaküshe nü rangdong, nü yambuk thümbonü alibe, mümishang de ju, thakuma mükhyashicho. Ha ching khülang khyaküshe, khihni yo ha münchi ching küdükhüh, limbebuh nü bebah le ha ching isa münchi ching sarabo küdükhüh nü shi chang mudo nüsa alala kilim biang she khide makshe de thayok chicho. Akhyam thsüde ha ching information khülang mükhyashinge la. Ha ju münchi khyam alüm de lang isa, nü be room ching müza shinge ha ching küdükhüh isa memberbo lanü, tütüshe ha ching isa, udu bale isa volleyball ground ching ju lang, khyaküshe sports declaration labah, jumonü müzho bale, isa yo special guest hode nü lang, sports declaration ju abinü shi chang, aki kütsü de lubah, ju lubah le tong lim biang, ju luchoki ha ching inü thaki nangde room ching tsüang de bah, müzho bale, playersbo küdükhüh lanü, jersey khümbah binki, khürü lang ala de nü, müla, de, dale playersbo ju nüsa jersey ju kümki khüma lubos jonü, dalalashe yukbah arünchi khülang khide thsüdo de lümjisho dalalashe, kim sükü jebah de, 2 minutes lang jebah nüsa kilim biang ju müla, playersbo küdükhüh lanü, Shan tülang arübah le, udu nü isa volleyball court ching ju, müzho bale, line thsüjang. De, nyibe nyibe group ching, müzho bale, zone ayanü, line thsüjang. Ha ching isa khyaküshe, akya arübo saralashe, alam lam kim khülang a, tütüshe, müzho bale, room ching binü de bah, de, room ching binü de bah. Isa ha ju, YTA ha ju, khyaküshe isa chukchila kya ju, nyimang ro ahori bo shiang, just for few hours lang ha ju, jumonü müzho bale, isa ama hori re bo saralashe, room ching binü ma bale, isa sports declaration kim ching a. Alalanü, yeke, atu alibi ro saralashe, kutse kutse saralashe, müzho bale, udu nü ju ching ju line thsübah yip chang de, de ke, nüsa kilim biang ju she thakuma mükhyashicho. Alala makshe. Isa chaka program center do ada tina ke ki alala marung jang. Tepsang tina isa balik sports lagi ba. Acha mükhyashi acha mo tamu tatana. Dr. Jessica Mecklinger, Secretary YTA.